大家平安。Djavadjavay, namakatjinana sulvat tucu a kadjamadjaman. Saka tucu uri sumputin tua kai nua Cemas, masanmusalj a i tjauri tja supuin a kai. Imaza i tua Simicik, imaza i tua tjaucikel ni Yuhan, imaza i tua 11 a suratan, imaza i tua 9 kayan patje 10 a kayan. Temevela ti Yisu, nu muqadaqadaw, aku 12 a zikang? Azua djemavadjavac nu muqadaqadaw a timanga inika setjakudrus, ayatua pacucun tua zua i kacauan a teljar. Ljakua a djemavadjavac nu qezemezemetj timanga setjakudrus, ayatua neka nu teljar i tjaimadju aya. 約翰福音11章9到10節，耶穌說：「白天不是有12個鐘頭嗎？ 人在白天走路，不至於跌倒。」耶穌他看得見這世上的光。人在黑夜走路就會絆倒，因為他沒有光。 Kivadaq ti Yisu a tjanuitjen, namasalu sun tjanuaken aya. Ljakua tucu ti Yisu Kiristu, kivadaq uta a tjanuitjen, namasalu mun tjanuaken aya. A sikivadaq ni Yisu Kiristu, ika manu mavan a tja saluan a tja sikasalu, mavan a tja sipaparangez a tja nasi, 更是生命的交託。 Ayayaya, pasemalaw tjanuitjen. Saka lja tjen a na paqenetj tua i tjatulu a kadjamadjaman a masanmusalj. 掌管萬有的主，你所創造的世界，因著你聖靈的運行，而充滿無限可能的。 當事物超過我能接受的時候，求主開我的眼，使我看見你奇妙的旨意。奉主的名禱告，阿們。Maljimalji, tucu a kadjamadjaman, lja tja ni kinizang nua Cemas, lja tjen a na paparangez tua tja saluan tua tja nasi tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw a 分享, maljimalji.